Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakahoko e falu tau fakatutalaaga hagaao ke he tau fakaholoaga ke he waste water management ke lata mo e motu. Malikiti hake e tau numela tagata fenoga evaeva ki Niue he kuata fakapā he tau nei. Hiki ai e tau tulā ha Niu Silani ke he daylight savings mo e fai hikiaga fakatote ke he tau puhala vakalele mai ke he motu. Fakakite ai e tau malolō ha Alofi Tokelau ke he aho fakatātā ke he aho Faiumu. Ko e aho nei ne kua fakahoko e taha fakatutalaaga hagaao ia ke he tau puhala ke maeke ke fakahagahaga mitaki e tuaga ke uta kehe e tau mena i loto he tau luo fale vao. Tokoua e pulotu ne ka hoko mai ke he motu ke lagomatai atu ke he falu a tau fakaholoaga ne kua lekua ai ke he motu, tuga ia ke he fale gagao, pihia foki mo e fale tali fenoga Matavai Resort. Mailoga fakalahi kua fai magaaho he lekua mo e malona ai e sepitiki ke he tau matakavi nei, ti maeke foki e tau pulotu nei ke fai fakakiteaga mo e fakatutalaaga ne fakahoko ai ke he fale tapu fua polosea, ke fakamaama e mahuiga ke fai tauteaga he magaaho nei, ke nākai lauia lahi e takatakai motu. Talahau e taha pulotu ko David Brayland, kua fai magaaho he fakatutala mo e matutaki mo e tau takitaki ne kua leveki atu ai ke he faahi malolō tino, ke maeke ke fai tauteaga ke he luo sepitiki ke he fale gagao ne kua malona falu tau koloa kua mauopoopo tuai he magaaho nei. Kua fai fakatokaaga foki ke fai palana gahua ke fakakia tumau e tau koloa nei kua gahuahua mitaki. Ka ko e taha tagata foki ne hoko mai ko Michael Dawson, mai he matakau Eloy Water, ne hoko mai a ia ke fakakia e tau lekua ki Matavai mo e ha lautolu a tau luo sepitiki, kua fai onoonoaga mo e tau puhala fē ke fai tauteaga ke he lekua mo e fai palana foki ne kua tuku atu ki a lautolu. Ko e pisinisi nei ko e Eloy Water, kua amanaki ke kau fakalataha mo e matakau Galloways, ne talaga ai e tau tula vai he motu, ke fai onoonoaga ke talaga taha koloa foki mo fakaaoga ke lata mo e tau luo sepitiki he motu, kua hagahaga mitaki, tau laukauka mo e gahuahua mitaki foki. Ne pehē mai e hukui he Eloy Water, maeke ha lautolu a matakau gahua ke gahua fakataha mo e Galloways ke talaga e tau sepitiki, mo e fakaaogaaga ke he tau kaina, tau maaga, po ke tau fale tali fenoga lalahi, ka kua lata ke onoono fakahokulo mua ko e heigoa e tau puhala he magaaho nei, ke fakaaoga mo e kumi falu puhala foki ke mahomo atu e mitaki. Kua moua tuai e tau hokotaki ke he tau faahi o fenoga evaeva ke lata mo e kuata fakamua he tau nei, kua malikiti ki luga ke he 5% e tau numela tulisi mai ke he tau motu kehekehe he lalolagi ne hoko mai ke he atu Pasifika. Ko e hokotaki nei mai he matakau South Pacific Tourism Organisation, mo e tau talahauaga kua pehē, ko e fakakiteaga nei ha kua lahi e tau lagomatai ne kua moua ke fakalaulahi e tau faahi tulisi, mo e mailoga e tau hikihikiaga ke he tau makete, mo e tau puhala ke hiki foki e tau puhala gahua. Ke he kuata fakamua he tau nei ko e fuafua ko e 406,990 e numela tagata fenoga evaeva ke he tau atu motu Pasifika ko e ACP mo e tau tutaki he SPTO. Ko e motu ko Fisi ne moua e laulahi he tau tagata o fenoga, ko e fuafua ko e 43% ha lautolu mai he makete katoa he Pasifika, kua malikiti hake foki ha lautolu a tau numela tagata evaeva ke he 4.7% he tau nei. Ke he Atu Luga mo e malikiti hake ai foki ha lautolu ke he 3%, ka ko e atu motu Tahiti, 11.3% ha lautolu ne malikiti hake. Ko e falu motu ne kua tō hifo ai e tau numela tagata evaeva tuga e atu motu ko Marshall Islands mo e motu ko New Caledonia. Pete ni e tote a Niue mo e tau numela tagata ne kua maeke ke hoko mai ai ke he motu, kua kitia ai kua malikiti hake ke he 6%, laulahi he tau tagata o fenoga nei mai i Australia, New Zealand mo e tau atu motu Europa. Ke lalafi atu foki ko e falu a tau mena ne kua kitia kua malikiti hake e tau numela fale tali fenoga ke he motu, mo e tau numela tagata ne kua maeke ke o mai ke he motu, ha ko e ua e vakalele he taha e faahi tapu. Kua onoono fakamakutu e faahi fenoga evaeva ha Niue ke he hokotaki nei, ke kitia ko e katoatoa nakai e tau talahauaga ne kua toka ki loto, mo e hane fai tau tiute foki a lautolu ke fai fakatutalaaga hagaao ia ke he tau puhala fakaohooho he tau tagata ke o mai ke he motu, ke maeke ke tuku ki loto ai he Tourism Marketing Plan mai he tau 2014 ke he 2017. Amanaki ke fakahoko e fonoaga ia ke he afiafi pogipogi ke he ofisa he faahi fenoga evaeva. Ko e Aho Tapu kua mole atu ne hiki ai e tau tulā ha New Zealand ke 1 e tulā ki mua, ha ko e daylight savings. Ko e kakano haia foki ne kua moua ai e tau fakailoaaga mai he eisini kautaha vakalele a New Zealand ke hikihiki fakatote e tau magaaho ka fakatoka mai, mo e hoko mai e vakalele ki Niue. Amanaki to hoko mai e vakalele Air New Zealand NZ784 ki Niue, he 5 e miniti ke tā e matahola 1 he magaaho afiafi. Fakatoka mai Niue ke fina atu ai ki Niu Silani, ke 5 ke tā e matahola 2. Mo e fuafua ke hoko atu ai ki Okalana, he kuata ke tā e matahola 6. Kamata mai he vakalele he aho nei, e fakatokaaga ke fua ai foki e tau kato ha lautolu e tau tagata ne kua tuku fenoga he hafa e matahola 8, to fai fakailoaaga atu foki kua kehe mai he Peleni's Travel. Fakatumau agaia ni ke hoko mai e tau vakalele ke he Aho Ua mo e Aho Falaile. Velavela e aho mo e tau gahua ha Tamahatava ke he aho fakatātā ha Alofi Tokelau, ke he Aho Faiumu kua mole atu. Lahi e gahua he tau tagata he maaga, fakalataha mo e fono takitaki maaga, ke fakamooli ai e tau palana kua leva lahi fakatokatoka. Ko e lanu ne kua fifili ai ke tui ai ke he tau nei, ko e lanu laufuti, mo e igatia e tau matakainaga mo e fakamanaia ha lautolu a tau fale fakafua kai ke he lanu ia. Kamata e aho mo e fai magaaho kū ke fakamanatu ai taha he tau matua he maaga ne kua mole atu. Ne tuku atu ai ke he falu a tau hukui foki he maaga mo e fakatufono ke fakakite manatu ke he tau fakaholoaga he aho. Tuku atu ai e lilifu ke hafagi e aho ke fakatātā he maaga ko e matua fifine tupuna ko Mali Nevalagi, ne kua fakaaue a ia ke he tau gahua, mo e amanaki a ia ke liu atu ai ki Niu Silani. Ke he tau gahua lima kua fita ni he laulahi he sivi e tau koloa ke he faahi tapu kua mole, mo e fakamanaia falu tau koloa ia ki loto he tau fale fakafua kai. Ko e tau fua he fonua ne kua laukauka foki mo e loga, mua atu ke he tau uga ne kua kitia ai kua loga lahi kua taute ai ke sivi mo e fakafua e tau lafolo foki. Ko e tau fakafiafia tino mo e tau koli, kua lahi fuluola foki mai he tau fanau ikiiki, kua koli fiafia ke he falu a tau koli motu, mo e falu a tau koli kehekehe foki. Ko e tau fuata lalahi, ko e laulahi ni ke he tau falala, kua lahi e mahikihiki mo e fuluola ha lautolu a tau koli, ka e mahuiga lahi ni ke he tau koli motu kehe. Maeke foki e tau mamatua fifine he maaga ke lologo falu a tau lologo kua fakaako mai e aho, taha foki e matua fifine ne kua pule katoa a ia ke lologo fakafiafia tokotaha. Ia koe, kua lilika tai au neke tō, kua hoko tai ha kua se, ha kua holo tuai a koe he pelapela. Hafagi atu foki ke he tau tagata ne kua evaeva mai ke he motu, ko hai ni ne kua manako ke fakakite e tau koli, taha e afine mai Tahiti ne kua maeke a ia ke koli mai e aho mo e fiafia e tau tagata kitekite. Kua kitia foki, kua maeke ai he fono takitaki maaga ke taute ai taha feua he niu tufi, mo e kitia makaka he falu he tau tagata, kua tō mafiti lahi ha lautolu a tau malolō. Ne fakakatoatoa e aho ke he matahola 11, mo e nonofo ke tauteute mo e amanaki ai ke he tau ka hau. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei, amanaki ke monuina e kamataaga ke he tau fakaholoaga fakafiafia pule fakamotu ke 40 tau, ka kamata he pogipogi a pogi mo e feua laka hui mai he Commercial Centre he matahola 5. To fakakatoatoa e tau vala tala tutupu manako foki ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Kifoto Vakatau mo Apisai Misiuepa ke he ha lautolu a tau loto momoko. Pehē nā e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, nonofo ā monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia foki ke he pouli he pō Aho Tuloto. Monuina e pō.